Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 14, 6 months, 2025 mo. Da·ode, mijalode first-o na·simangna 31-an kal·taia mo. 31 kal·a. Second-ode 71 kal·a mo. Da·ode na·simangna anga 12 bajirang ong·genkon second-niko na·simangna upload ka·achim mo. Anga na·simangna second-niko upload ka·atode, meka, ia 31-ko na·simangna target dongachim second-o, first-on gusus ka·jok. Je mandean na·simang first-o ra·na somoi man·aigen, maina anga na·simangna 12 bajirangon upload ka·ata mo mijalode, second ra·nagiparangna. Je mandean na·simang first-o ra·giparang angni target-koba basakbade first-o kal·aia. Second-na tarisuako unigimin anga na·simangna seng·gnang tarieming watatenga. Basakbade na·simang first-oba ra·e nina gita man·aigen angni second on·atgipako. Aro anga first-oba na·simangna three house donikon na·simangna select ka·e on·achim mo. Jeba ong·bo mijalode na·simangna namen success ong·jajok. Three house-ko anga na·simangna select ka·ja. Facebook page-osa na·simangna 1 ming 3-ko house on·a, uako na·simangna house-kon namen gojok mo. Facebook page-o anga na·simangna 1 ming 3-ko on·a gnang, na·simang je mandean Facebook page-niko nia, uamangde man·ingen. Da·ode anga na·simangna ian YouTube-ode na·simangna success ong·e man·ja. Anga na·simangna YouTube-ode dingtang dakesa on·achim mo. Jeba ong·bo, anga da·o na·simangna house aro ending-rangko ra·benga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Ian anga mijalo jumangchiba na·simangna saksa mandeni ki·ako agana mo. Ian na·simangna 03, 30 ong·genkon nora, 31-sa kal·skajok. De da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de 9, 7. Ending-de 0, 4. Da·ode, je mandean na·simang da·alni bako house ra·na sika, ra·na gita man·aigen, 9 ming 7-ko ra·bo house-de, ending-de na·simangna 0 ming 4-ko ra·na gita man·gen. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang ianiko tarie kal·na gita man·aigen. Skanggipa na·simang ianiko 97, 79 dake kal·bo. 04, 40, 07, 70, 94, 49, 90, 09, 74, 47. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang ianiko tarie kal·na gitaba man·aigen mo. Da·ode, na·simangna je mandean house aro ending-oniko tarie kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbo mo. De, da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·ataha. Da·ode anga na·simangna pair number-ko mingbonga select ka·e on·atenga mo. Ian pair number-de na·simangna da·al pair number kal·genchim ong·ode, na·simang all pair ra·na gita nangjawa. Anga na·simangna ian pair number-onikode mingbonga select ka·e ra·baha mo. Ian pair number-oniara 22, 33, 55, 66, 88. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Unikode na·simangna anga mingbongaoniko minggnidi select ka·e on·atkugen, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen mo. Ian anga na·simangna 55-ko anga name seatna mo. 55. Da·ode na·simangna uniko de angni isapni gita ia 55-kon ra·e nibo. 55-ko ra·e nibo aro ia 88-ko ra·e nibomo. Chance donga, na·simang pial number re·bagenchimode iakon kal·e nina gita man·aigen. Haida na·simangna tik dongjamo. Basakobade salsa salgni watchangeba pial number kal·taia. Number sajokona aro jajatna kal·gipa sajokonamo. De da·ode, manderangoniko tangka man·a gitasa bisongba kal·ani gimin. Jedakode mahajonrang indake teer malik dakgiparang lap ong·na gita kal·ani gimin. Basakobade kal·taiamo. De da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·bengamo. Mingsa house-ni, ian 5 house-niko na·simangna select ka·benga. 52, 53, 57, 56, 58 mo. Iako ra·e nina gita man·gen, na·simang 5 house-oniko anga mingbonga select ka·e ra·benga. Da·ode na·simang uniko de ia 56-ko ra·e nibo. Angni isapni gita ia 52-ko ra·e nibomo, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni Da·alni direct number de iarangan. Da·o hit number-ko na·simangna anga on·atgen. Da·alni hit number de 82, 83, 85, 86, 87. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, uniko de na·simangna anga ian uniko ia 86-ko on·atenga. Aro ia 83-ko on·atenga, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen mo. De, second-oba na·simana anga senggnang upload ka·atgen, na·sima ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·gen. First-oba angni second tariatgipako na·sima ra·na gita man·aigen mo. De, da·alde, mijatamo angni jumang nikgipade na·simana dingtangmancha an·tangni jumang nikanirangko na·simana sualatgenmo. Jumangchi mijatamo angni jumang nikgipade na·simana indake nikamo. Mandeara sakgittammo. Mandeara sakgittam. Mande sakgittamara bisongara, ia sakgittamara mairakana kok tangtangko oleming re·angamo, sakgittamon kok tangtangko olna re·anga, bisongara an·cheng olna re·angengana. Da·ode na·simana an·cheng olna re·angara bisongara maikana. Ja·manode ro·ongkosa kokode ole ra·bengamo, ro·ongkosa kokode ole ra·benga. An·chengkode olbajajokmo, ro·ongde ian totprak olbenga bisong. Totpraksan olbenga, na·sima iakon pi·e ra·e nina kusi ong·ode pi·e ra·e nina gita man·gen mo. Mandede na·simana 6 ong·aigen, me·asarara. Deba kokde na·simana bri. 64, 46. Aro kokde na·simana 4 ong·a, basakobade 0 ong·aia, 00 ba ra·na nanggen. Ro·ongde 0 re·telaia, 0 ending 0 house ong·naba donga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. Ian anga mijatamo angni jumang nikgipade indake nikaiamo, sakgittam mande kokko ra·eminga an·cheng olna re·anga ine aganachim, indiba ja·manode ro·ongkosa ole ra·baramo. Ian dake nika, na·sima ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibomo. De, da·alni jumangrangde iarangan, Jisuba sakantikon mitela.